Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, sahabat budaya, sanak sudaro di salingka Kota Padang, salingka Ranah Minang, baitu pulo dunsanak kami nan ado di parantauan. Basuo baliak kito malam kini ko, dunsanak, ya, jo sabuah acara spesial nan batujuan untuak manjawek warih gitu, ya. Melestarikan patatah patitiah alam Minangkabau nan luar biasa rancaknyo, sahabat. Dan sarupo nan kito dangakan di program, di promo tadi, tampek panyimpan adat budaya tradisi Minangkabau. Di patatah patitiah ko lah disimpan, di sampiang tradisi-tradisi lainnyo. Nah, untuak mancubo mangubak sajaleh-jalehnyo masalah ko, sarupo biaso, kami lah undang urang tuo kito, mamak kito, niniak mamak kito di Ranah Minang ko, nan ndak asiang lai, tantunyo Mak Katik, ya. Namo ketek beliau Musra Darizal. Tapi tenarnyo beliau tu adalah Mak Katik. Yo, Mak Katik ko, sahabat, iyo lapeh kiro-kiro gitu. Beliau ko profesor adat. Tapi sarancaknyo batanyo. Ah, tu nyo Mak Katik, ya. Makin ditanyo, makin rancak. Ah, tu ah, makin ditanyo, makin rancak carito ko. Ado itu beko, dunsanak, ya, kecek Mak Katik tadi makin rancak ditanyo, ya ndak? Silahkan dunsanak bagabuang di duo jalur telepon kito nan lah kami sadiokan, di 0751 812 414, sarato di 0811 6609 240. Nah, kalau dunsanak taragak pulo ko, sambia danga radio, ka manonton pulo, baa pulo rawik Mak Katik kito ko, silakan dunsanak manonton di channel YouTube Pro Ampek RRI Padang. Nah, live streaming kini sadang ado di YouTube. Kami buka ko di YouTube, ado di Pro Ampek RRI Padang, lah hadir Mak Katik di studio kito. Nah, silakan sambia danga radio, tonton pulo di YouTube atau danga langsung di YouTube bisa sajo. Ya. Yolah, baitu pulo selamat malam untuak dunsanak-dunsanak kami nan pancinta patatah patitiah. Ha, nan kabanyo ko makin hari lai makin banyak pulo ko. Ha, nampaknyo memang patatah patitiah ko, Mak, urang kadang-kadang manyatokan nan namonyo suko, Mak. Tapi kalau lah tadanga dek inyo, ah, tu tabawok ka lalok, Mak. Iya. Tu ado lo ciek kelompok tu. Iya. Ciek kelompok, banyak generasi muda, banyak nan PSI, Pinang Tuo Sirah Ikua, nan tuo alun, mudo talampau. Iya, iya, iya. Ah, kadang-kadang nyo di lapau bacarito bantuak ka anti nyo jo adaik ko. Iya, iya, iya. Tapi kutiko nyo mandanga suaro radio atau di TV, ah, tu nyo basitungkin sinan. Iya, iya, iya. Ah, itulah, Mak. Kadang-kadang iyo bantuak malu kuciang lah, Mak. Ya. Itu PR awak je tu, Mak. Iya, kalau Mak mamisalkan tu sarupo jo umang-umang. Wah, batua, Mak. Kutiko urang langang, nan umang-umang ko iduik sajo, nyo mangarayok kalua. Iya, iya, iya. Tapi kutiko urang rami, nyo nyuruak. Nyo nyuruak. Ambo tadi takana lo, Mak, carito waktu zaman sekolah lo. Kalau zaman mudo-mudo sekolah lo kan lagu Minang ko dianggap lagu apo? Nah, itu kan. Nah, awalnyo lagu sekolah lagu barat, macam kayaknyo. Iya. Katiko pai kalua, ditingga surang, Mak, pas baliak-baliak, ah, reko, nyo pulanglah udah lagu, Mak. Ah, jadi itulah. Tapi nan jaleh, ya, banyak pangalaman Amak. Katiko nyo di lua Minang, urang Minang nan kurang simpati terhadap adaik Minang tu. Katiko nyo di lua Minang, barado di lua nagari atau di Asia atau di Eropa atau di ma lah namonyo, itu perhatiannyo sangat luar biasa. Jadi, batua-batua lah kalua mangkonyo kasiah tu. Oh, itu, Mak, ya. Jadi, bak kecek urang, Mak, lah dakek, jauh raso ka damam, Mak, ya? Ya. Ah, kok lah dakek, Mak, untuak nyanyi kuciang, ya, Mak? Jadi, tu telepon lah masuak sajo, Mak. Topik lah sampai lah. Ndak ada angkek tu lah. Angkek sajo, Mak. Ya. Ah, kok ado batanyo nan patang, ya? Ya. Tapi untuak sekedar informasi, topik kito malam kini ko, Mak, penerapan pidato rajo dalam masyarakat Minangkabau. Tapi kok angkek cek Mak lah, cubo angkek lah dulu nak. Yalah. Ah, kok ado lo nan takilan-kilan ka Mak, eh? Ya. 812 414. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, iyolah. Dari Bremen kau, Mak? Wah, iya, ni siapa? Nan takuruang apa? Oh, bujang takuruang. Ha, bujang takuruang. Ha. Bujang takuruang, sabalun batanyo, Amak bapasan ciek lu. Ah, jadi, Mamak, Amak tanggal 19 malam di Laga-Laga Ampalu. Oh. Laga-Laga Ampalu. Oh. Bacarito adaik, badiskusi, yo. Sangko kau lambek tadi. Indak. Baduo ni di Laga-Laga di Ampalu. Iyo, iyo. Nah, kalau lebih, kanakan Mamak ko, sudah kita buka je kurung angko, insyaallah, dibuat tu. Iyo, iyo, iyo. Jo Kanyang tekan surek jalan tu sasakali. Ah, dia kapalo ditekan, kau ada. Makan itu. Ah, jadi malah. Ah, nak apa sampaian kini, malam kini? Ah, ko kini ko juo di lua tema ko saketek ko. Jadi. Ado pulo kamanakan Mamak ko manangah ko, ha. Nah, iyo Jo Bakaturang ko, ha. Ko elok baso, apa namonyo tu? Eh, apa tadi namonyo tu? Alah ilang lo ya, ado manangah Mamak tadi ka papasan ko, tu kamanakan Jo Kanyang tadi tu. Ah, cari lalu, di. Elok lenggang di nan data. Ah, elok lenggang di nan data. Elok baso karano siriah, budi karano rokok, baco itu. Ah, itu tadi tema sanak tema tu. Iya, iya, iya. Ah, apo bana maksud jo tujuannyo di antaro nan duo tu, Mamak? Elok kato. Elok apa tadi? Elok baso karano siriah, elok budi karano rokok. Aha. Elok, Ah, elok itu. Karano siriah, elok budi karano rokok, ya. Iyo, elok baso karano siriah, elok budi. Aku anggap tu lalu masuak ka Iyo, tapi, iya. Tapi kalau dunia petatah petitih indak manyimpang lah. Ah, indak manyimpang. Iya. Seluruh nan dibaco Buyuang Takuruang ko, Bujang Takuruang ko, itu kan basobok dalam petatah petitih. Ah, tu. Iya. Jadi Abang ingin bacarito stek lo. Nan timbakau dalam bahaso Minang, ndak ado doh. Ndak ado doh, ya? Ndak, timbakau tu lah datang Balando kamari. Sabalun itu nan ado di Minangkabau ko santo. Santo. Ya. Santo. Jadi, dalam bahaso santo tu, dalam pitua, kalau awak manyiriah namoe, congko di Piaman, iyo, manyiriah. Lorong kapado lai santonyo. Santonyo lumuik taranam, tulangnyo si capuak rajo, daunnyo panau bidodari, tanam rang ranah Batu Sangka, jangko rang Guguak si Kaladi. Anaknyo jarang rapatan, cincin nan arek di kalingkiang, sambiang balu jorong sudah. Diracik si Santi Ameh, dijamua si Santi Alam, indaknyo masiak dek paneh, masiak dek ambun tangah malam. Sasiuik dimakan api, harun batahun pajalanan. Wah, bayo, Mak. Baiak mangko bitu, santonyo ko lumuik taranam. Artinyo, daun timbakau tu iyo bana santiang ijau, eh. Iyo, iyo. Sudah tu tulangnyo si capuak rajo. Tulang timbakau di bawah tu bacapuak-capuak, bantuak pisang masak nan ranuik bana, congko pisang buai di awak. Ya, ya, ya. Bacapuak-capuak. Daunnyo panau bidodari. Jadi daunnyo nan bagian bawah tu ado bajomok-jomok putiah andaknyo. Bantuak tindawan, bantuak ako. Dikecekan lawah indak lo doh, ta. Ah, itu timbakau tu, kalau dapek daun nan congko itu dek tukang ambiak daun timbakau, itu ka bawah kaduik payah, ka katiak. Iyo, iyo, iyo. Ndak masuak ka katidiang nan gadang ko doh. Iyo, iyo. Tapi munyinyo suruah nyo, apo nyo, iyo, nyo pisah langsuang, sabab iko tu ka untuak awak iko, nan tukang racik punyo ko. Kalau indak bakawan awak jo awak doh, indak ka dapek ka saisok doh. Iyo, ndak. Jadi, kalau dimintak-mintak sajo, lemu timbakau, nyak Jo, aku Jo, oh, Jo. Alai ko nan biaso nan nyo agiahnyo. Iyo, nan pakaian tu mah Jo, ndak bisa diuang sajo. Ah, itu tu rahasio tu, Bang. Iyo, jadi timbakau nan bacapuak rajo tu nan paling lamak. Mangkonyo di ujuang dari itu, sasiuik dimakan api, harun batahun pajalanan. Sakali pambicaraan awak jo Bujang Takuruang, alun sato siriah manyiriah lai tu dah. Alun sato rokok lai dah. Tapi awak lah congko batahun, bakawan ampek tahun labiah lai raso. Ya. Alhamdulillah. Ah, tu nyo nan tadi tu. Itu maksud itu, Mak, ya? Iyo, elok budi tu karano siriah. Iyo, elok baso karano rokok tadi tu. Ah, elok baso karano rokok. Alun marokok awak lai. Anyo budi nan bagaluik malalui pertanyaan-pertanyaan, tapi congko lah ampek tahun labiah juo bakawan, so. Iya, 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 iya. Maksudnyo dia, Mak. Iya, iya. Bahaso itu buliah masuak jaweknyo tu. Kalau dek kamanakan Mamak masuak bana lah, nyo lah labiah batambah lah limo kamanakan ko. Alhamdulillah. Semoga Mak Katik dalam sehat walafiat tu andaknyo tu. Amin, amin, amin. Uda Aditya, betul-betul sehat-sehat lah, nak, yang bisa Amin, amin ya Allah, amin. Mudah-mudahan Mamak bisa lah kasih dia setiap malam Senin ko, nak, Mak. Kalau ndak bisa beliau datang, kito zuman beliau ko. Zuman, kalau bisa, tanda pintak ka beliau, nak, ko acara ko sampai jam 11 lah, nak. Wah, iyo. Dek ambo lah itu yang dek Amak ko. Ini mana kalau tadi? Lapinan dari Suran, lapinan dari Koto Andaleh. Di situ tu dari Kabati Puah ke, ndak bana sampai jam 11, sekurang-kurangnya sampai jam 10. Bisuak lah, deh. Awak cubo payun ka dalam, deh. Iyo, payun jo apo kito, jo manajer-manajer kito dah. Nanti apa? Ya, terima kasih. Sebabnya kan dulu, Mak. Ado lo ciek, Kak. Ah, tu, Mak. Rumah batungganai, kampuang banan tuo. Iya, iya, tu, ah, iya. Kalau kecek tungganai rumah pukul sekian habis, tu kan payah awak naik. Tentu, ya. Iya, iya. Iya, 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 iya. Alek kito kan merdeka lah, Mak, ko. Baka tu urang usul-mausul dek kito, saran-manyaran kito. Iya. Tapi kalau sarek bausaho kan, kan bacubo tu. Memang bantuak itu, tirih dirunjang mangko tabuak, gantiang dielo mangko putuih. Kalau mananti di muaro kan ndak mungkin aia tajun surang. Iya, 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 iya. Nyo bajapuik ka ulu banda, basuriahan mangko mailia, ado syariat bausaho namo itu. Iya. Ah, tu lah. Ndak mungkin lo datang lo langsuang masuak ka banda, ndak mungkin datang ka tabek, ka muaro. Kalau co ko kini ko antaro awak batigo, iko tungku jo kayu lah sasuai ko. Api lah namuah nyalonyo. Lah suko api nyalo di sinan. Tapi pariak tu tak namuah ditenggean, bagati di itu. Kalau pariak ko kan malawan lah. Iya. Ah, tu. Iya, iya, iya. Mudah-mudahan lah bisuak ko pariak ko lah terbuka, eh. Amin ya Rabbal Alamin. Iyalah, Da Bujang, terima kasih banyak, Da Bujang. Ya, terima kasih banyak, Da Bujang, tu, Uda Aditya. Yo. Mak Katik. Yo. Ya, fastabiqul khairat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kamanakan Mak Bujang Takuruang? Tambah alam takuruang tu jaleh kamanakan. Indak lucu pun jaleh. Iyo. Awak nan ibo na awak di dia tu, ah. Kalau inyo takuruang di nan lapang. Kalau takuruang di nan sampik, jaleh hukuman. Aku takuruang di lua, kecek urang. Iyo. Alah, lah igak bahayo. Tapi takuruang di nan lapang. Ondeh. Apa dulu? Iyo. Takuruang nan lua tu lancar, ah. Kalau dak di zaman Pak Soeharto kan banyak nan takuruang nan lapang. Iya, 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 iya. Nyo di nan lapang, tak apo namonyo. Nyo di nan sama-sama tentara di Jawa, sagalo macam nyo buliah pai. Iya, wajib lapor. Tapi wajib lapor. Jadi takuruang di nan lapang. Iyo, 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 iyo. Nah, jadi lah, Mak, nak, kito baliakan lah ka sebenarnya ka ujuik carito kito, Mak, eh. Nah, atau topik carito kito malam kini ko, penerapan pidato rajo dalam masyarakat Minangkabau, ya. Iya. Minggu, duo minggu, bukan minggu patang. Minggu patang ambo ndak sempat hadir, ya. Nan lainnyo ndak lo sakana yang bawa, Mak, eh. Tapaso kito off waktu itu. Duo minggu sabalunnyo, kito lah mandanga aja dari Mak Katik, sahabat, ya, Dusun Dak. Satantang ado istilah pidato rajo. Ya. Didanga dari namo situ kan lah, alah agak beda dah. Iya. Ndak tasabuik pidato adat, ndak tasabuik pidato-pidato lain, pidato rajo. Mandanga pidato rajo, ka suko lah lain lah. Iya, jadi, amak aja komentar capek. Di nagari-nagari itu pun banyak urang nan kurang paham. Banyak, Pak, ya? Banyak. Nan dibaconyo tu batua, sagalonyo batua. Tapi katiko awak baco pidato rajo, anggapan urang nan barajo-rajo ko hanyo nan punyo. Mangecek awak ko di Pantai Barat, arah ka Sasak tu. Ya, ya. Oh, ya. Jadi kami nan punyo pidato rajo ko. Ya, dek rantau barajo, Mak. Iyo, jadi sabananyo kan dalam pemahaman nan bantuak itu, nan awak baco 2 minggu nan lapeh tu sabananyo rajo dari pidato. Yo, Pak, nah. Ndak ado nan di ateh itu pidato lai do. Yo, batua, batua. Itu nan paliang tinggi. Kalau lah bacarito nenek atau keasalan, Iya, iya. ah, itulah rajo pidato tu, ndak ado nan di ateh itu. Jadi, rajo pidato. Ah, bukan pidato rajo, pidato dek, nan disampaikan dek rajo dah. Ah, ndak itu doh. Ah, rajo pidato, ya. Rajonyo dari pidato nan banyak, ah, itulah. Malah nan lebih hebat ya kalau cuma cara pamakaiannyo kan agak bedo. Mangko kito membuka topik aplikasi di tengah masyarakat hari ini kan. Betul. Ah, kalau di daerah Lapau Manggih, Di mana tu, Mak? Gunuang Sariak, Kuranji, kalau bahaso awaknyo, itu nan pandai pidato ko, walaupun batangnyo agak beda-beda jo nan amak baoan, itu namonyo ado Buyuang Kalason, mungkin beliau mandanga kini, kok sato lo manonton, ado namonyo Jaluih. Itu yo bana spesifik badendangan. Di masjid lain nan badendangan ko, kalau manjapuik marapulai atau bapitaruah marapulai, itu di Turawan Tigo Koto, di ateh Ombilin. Ya. Jadi, disabuik adaik salingka nagari, amak sangaik setuju. Sangaik setuju awak. Malah, kalau awak danga nan dari Buyuang Kalason ko, sajak di rahim bundo kanduang baniaik ibu jo bapak, kok lahia anak Islam laki-laki walau anak Islam parampuan. Duo sunaik duo paralu dikaji, sunaik nan duo bakikah batariak abuak dikaji, paralu nan duo bapitah basunaik rasu. Lai ketek dinanti gadang lah gadang, dinanti patuik lah patuik, tungguan tibo adaik jo sarak batungguan. Utang nan wajib nak mambayia, wajahnyo tigo parakaro, partamu ka jadi imam, kaduo ka jadi katib, katigo jadi pangulu, cukuik ka ampek bajunjuangan. Tu ado dendang-dendangnyo sahangin gitu. Iyo, batua. Kalau dibaco dipandang dari suduik nan lain, urang nan bisa badendang bantuak tu pasti tukang hikayat. Tukang hikayat, ya. Hikayat namonyo di kampuang awak atau bacarito tarikh. Kelengkapan tarikh Nabi, tarikh sahabat-sahabat. Hanyo badendang bantuak itu membaconyo. Memang, ya. Iya. Ah, itu. Jadi, kalau di luhak nan tigo, tapi dibagi lo dulu luhak nan tigo ko. Sabalah nagari Tanah Datar, luhak Tanah Datar, saketek bana di libuak Limo Puluah Koto, nan full itu Agam. Baa full Agamnyo, urang batagak gala, marapulai tu dilapeh jo gala turun janjang. Kutiko urang tibo manjapuik, itu batanyoan galanyo lansuang. Ah, nan pidato rajo tadi, nan labiah banyak dipakai tu hanya untuak batagak gala, jo sakarek di antaronyo pitaruah untuak marapulai, sarupo nan amak dendang sangenek tadi. Itu bisa dipakai untuak pitaruah marapulai tu. Baa bedanyo, kalau di luhak nan tigo, rato-rato walaupun sabalah nagari Tanah Datar, nagari-nagari Tanah Datar, sabat full nagari luhak Agam, itu pidato malakekan gala pangulu, baiak gala mudonyo, baiak basambuik, anu, tanya jawab, ado balehnyo itu lah. Lah sampai dek Mak Datuak, lah sampai dek Angku Datuak, dibaleh taruih. Tapi kalau untuak daerah pesisir barat, kalau istilah bahasa Indonesianya, katakanlah pantai barat Indonesia ko sajak dari Kayutan nan Bintuangan Tinggi lapeh ka Padang Ujuang Karang sampai ka pasisia nan panjang banamo Banda Nan Sapuluah, ka Siak Tuo Pangkalan Jambu, Sianik jo Sungai Tabik, talena pulau di tangah, Ulak Ketek jo Ulak Gadang, ilia ka rantau nan duo, Basrah jo Batang Hari, Kuantan jo Muaro Takuih, Pucuak Jambi Sambilan Lurah, itu pidato tagak gala ko ndak bajawek doh. Lansuang baimbauan sarupo nan tarjadi di Kota Padang ko, umpamonyo, kalau nyo tambo khususnyo kan ado lo Kota Padang. Kalau lai buliah amak mambaco dalam pidato rajonyo nan ado di siko, Silayo Kubuang Tigo Baleh, ujuang dek Luak Tanah Datar, asa usua naknyo jaleh, dikaji bana dari awa. Mupakaik niniak nan barampek, partamo bagala Inyiak Sumbo, kaduo bagala Rajo Anggang, katigo Inyiak Perak, kaampek Sangguno Dirajo. Duduak di anjuang kiro-kiro, tagak di ganjua palangkahan, salatiah-latiah mandaki. Sapasai-pasai bajalan, tapasah di ulu banamua, sinan banamo Camintoran. Di sinan palito mulo disalai, mulonyo rantiang ka dipatah, mulo nagari ka diuni. Antah barapo ka lamonyo, alam basarang laweh juo, anak buah batukuak banyak, mako pindahlah kito duo sakoto, tigo sakoto, ado nan limo sakoto, sampai sambilan sakoto. Panuahlah isi alam nangko, mako Padang lurahnyo tigo. Pauah, Nanggalo, Koto Tangah, ka kida Bunguih Taluak Kabuang, dikambang adat jo limbago, dibukak buku kitab Allah, samo manyarah pado untuang. Alang laweh niniak nan salapan, Lubuak Kilangan nan 20. Uleh jo buhua tak mangasan, asa samo bapaham taguah. Sungai Sapiah Lubuak Minturun, Koto Tangah Lubuak Bayo. Niniak barampek nan manyusun, warihnyo datuak nan baduo. Tasabuik Kasang jo Duku, lapeh ka Lapai jo Nanggalo. Umpamo dagiang jo kuku, bacarai lai baragiah tido. 14 nagari Pauah, Pauah Limo, Pauah Sambilan, pusek jalo pumpunan tali. Kandak adat tarang bak suluah, curiang bapantang kalia, tantah batu itam kok dikali. Pucuak adat rajo di ulu, Datuak Simarajo, Alam Simangayuah, di Binuang, di Kampuang Dalam. Kok tak pandai mamacik ulu, budi cayie paham tajua, binaso tareh nan di dalam. Sandi adat luak jo ranah, Datuak Parmato, Rajo Nan Putiah, di Kapalo Koto pucuak manjulang. Budi baiak sipaik amanah, sajak malaco jo malateh, samo dipangkeh lanjuang gantang. Jokoknyo Datuak Rajo Medan, Cupak Tangah, Benteng Balirik, di sinan baliau nan tuonyo. Nak asah buek baganggam, nak jan mambayang isi dalam kulik, pakailah raso jo pareso. Nan jadi pucuak di luak, Sumbo Maharajo mamarintah, di Lubuak Gajah, Ranah Ampisang. Takambang payuang pararak. Aluh patuik, ah, lah salah, Mak Cik. Nan jadi pucuak di lareh, Sumbo Maharajo mamarintah, di Lubuak Gajah, Ranah Rampisang. Tungganai nagari kok lai tangkeh, gunuang nan tinggi jadi randah, dalam sulik pandai batinggang. Nagari Bunguih sambilan suku, tasabuik gadang balega, bakisa di lapiak nan sahalai. Runuik ka kato nan dahulu, mangko basuo ka nan bana, di sinan kusuik ka salasai. Koto Tangah nan tigo jurai, tasabuik 10 suku. Jadi pangulu kok tak pandai, alamaik nagari dapek malu. Nanggalo pangulu nan baranam, tasabuik gadang balega, Nanggalo pangulu nan baranam, gadang balega badunsanak. Pambangkik batang tarandam, banamo anak bagombak. Baru ado biriak-biriak turun ka samak, dari samak ka halaman, patah sayok tabang baranti. Dari niniak turun ka mamak, dari mamak ka kamanakan, warih bajawek sampai kini. Ramo-ramo sikumbang jati, Katik Endah pulang bakudo. Patah tumbuah ilang baganti, pusako lamo baitu juo. Pado niniak mamak nan basamo, manti pandito, baa ruponyo itu kini, nan kamanakan kito ko ah, kok ketek namonyo si Amiruddin, kini diturunan gala pusako dek mamaknyo Datuak Indo Malano. Nak baimbauan di labuah nan golong, di pasa nan rami. Ubagi urang nan maimbau gala, diimbau babunyi, kok ndak diimbau indak babunyi, tumbuah kada ciek sahari, cegaknyo ciek satahun. Atau nyo imbau urang, Datuak Indo Malano, yo ambo, Datuak Indo Malano, yo ambo, Datuak Indo Malano, yo ambo. Ndak ado balehnyo, ndak dijawek doh. Iya, iya, iya. Ah, kalau di ateh, di luhak nan tigo itu bajawek. Jawek, ya. Alah sampai di angku, alah bakeh angku lai. Nitahlah. Parundiangan angku nan ka tangah, didanga lah baiak bunyi, dipandang lah baiak rupo, kurang tak ado ka panukuak, senteng tak ado ka pambilai. Tapi samantang pun baitu, sapiak ka diri ambo. Dianjak-anjak bak manuga, dikisai-kisai bak basiang. Ada dek yakin ati ka dapek, pangana indak bacabang. Ambo tariak duduak baiyo, tagak bakato jo bamula, mananti angku dalam barih. Bacarian nan ka mambarinyo, ha, kan baitu kalau caro di Agam gitu. Ya. Bacarian kato sapakaik manarimo gala nan tadi. Ya. Kalau sampai ka Painan, pasisia nan panjang dari Kota Padang ko, itu gala lansuang baimbau sajo. Nah, itulah kiro-kiro perbedaannyo hari kini. Makonyo, di dalam aplikasi kehidupan masyarakat nan lain, mamak kalau lah mangareh siko ndak bisa dibantah lai. Ya, ya, ya. Dek karano nyo kato-kato putuih, itu nan sistim Koto Piliang namonyo. Yo, yo, yo. Malakek-an gala tadi, itu caro Koto Piliang tu. Yang di pasisia tadi, Mak? Yang di Kota Padang sampai ka pasisia, itu tu Koto Piliang tu. Tapi kalau lah sampai di angku, ka bakeh angku lai, itu namonyo sistimnyo Budi Caniago. Nan rajo kato mupakaik, nan bana kato saiyo. Iyo bacari mupakaik dahulu, urang nan ka manarimo, nan ka sato maimbauan gala. Berarti luak nan tigo Budi Caniago sistimnyo, Mak, ya? Sistim tagak galanyo Budi Caniago. Kalau di rantau pasisia tu, Koto Piliang. Malah lebih parah lai di daerah Agam, itu kato baleganyo sampai 30 urang. Yo. Bara ado urang dalam alek, apolai kalau alek lah di bawah tenda duduak kini, sagalo macam. Buek sia nan pandai, bapulang kian, bapulang kian, bapulangan. Cuma malangnyo saketek, nan dipulangan tu itu ka itu jo bahasonyo tu. Ah, itu nan mungkin kelemahan, Iya, iya. dan mungkin juga kealfaan wakatu baraja. Nah, baa kok alfa menurut awak? Karano nan baralek tu bara suku nan tibo. Umpamonyo nan tibo urang suku nan ado tujuah. Iya. Lah baralek urang ciek ko, urang Caniago. Tantu anam suku lei nyo. Jadi tampek balega tu sacaro adaik nan sabatang panjang itu diusulkan hanyo untuak anam suku lei nyo. Ado urang Tanjuang ciek lah dio pulang dipayuang ka urang Tanjuang. Dari urang Tanjuang tibo di urang Koto. Dari urang Koto tibo ka urang Sikumbang. Dari urang Sikumbang tibo ka urang Malayu. Ndak sampai sabanyak tu bana doh kato balega. Mangkonyo ado anak mudo nan ranyah kini. Jan pamanjang nan lengku lah dingin nan sia se. Padoan, iya, iya, iya. padoan caro bayonyo tu nan kurang tapek lataknyo. Kalau awak pandang dari suduik adaik sabatang panjang. Baitu. Jadi sistem, apa namanya itu, perbedaan dari penerapan-penerapan itu lantaran pemakaian sistem duo kalarasan ko, Mak, ya? Iya. Antaro Budi Caniago jo Koto Piliang. Iya, kalau Budi Caniago tu yo bana duduak samparan bapayuan kan itu. Bapayuan ni, Mak, ya. Bacari kato mupakaik. Ah, kalau Koto Piliang yo titiak dari ateh sajo baimbau sagala lai. Iya, iya, iya. Baru punyo si Polan nan bagala Datuak Endo Malano, gala mintak diimbauan di labuah nan rami, di pasa nan golong. Iya, iya. Kok sasek mintak disapo, tadorong mintak disintak. Kok nyampang malang nan taraiah. Ikek jatuah baju baluluak, ilang nak samo kito cari, luluih nak samo kito salam. Atau babao dek angku ka ilia sarangkuah dayuang, ka mudiak saantak galah. Ah, itulah nan bedo-bedonyo nan awak caliak jo penerapan ari kini. Iya, betul. Ah. Betul, betul. Nah, kini ko, Mak, dari yang Mak sampaikan tadi itu, ambo caliak di ujuang-ujuangnyo ado nampak tasuruak ajaran ambo caliak ni, Mak. Dari pantun-pantunnyo teh, dari kitab PPH itu. Oh, iya. Ado tasuruak ajaran ni, Mak, ya. Oh, banyak lah. Banyak. Sarupo nan awak baco Kota Padang tadi, Iya tu, Kota Padang tadi. Ah, itu kan sangat luar biasa tasuruaknyo. Nanggalo pangulu nan baranam, gadang balega badunsanak. Pambangkik batang tarandam banamo Anak Bagombak. Kalau nyo lah Anak Bagombak, a sajo kandaknyo ka urang lain, ka bakonyo, itu ndak ado urang ka mambateh, nyo pisau tajam taruih. Ndak tatulak kandaknyo tu doh. Anak Bagombak ko mukasuik itu, Mak? Iyo, anak nan sangaik disayang. Oh, tacurah sado, Mak, ya. Itu bagombak, ya. Iyo, bagombak. Itu. Jadi, Jadi itu, itu adalah tadi ajaran untuk pangulu, Mak. Kalau ndak boleh, ndak, ha? Kalau ndak bisa apa, ndak jadi pangulu, apa tadi, Mak? Koto Tangah nan tigo jurai, tasabuik 10 suku. Jadi pangulu kok tak pandai, alamaik nagari dapek malu. Ah, tu kan ajaran deh, Mak. Ajaran. Arati nagari ko bisa rancak dek pangulu. Dek pangulu. Baa mangko bitu? Elok nagari dek pangulu atau elok nagari dek nan tuo? Iya, iya, iya. Rancak tapian dek nan mudo. Apo mukasuiknyo? Nak elok nagari awak, nagari Limo Manih, 30 tahun ka muko. Iya, iya. Nak elok nagari Pauah Sambilan, nak 20 tahun ka muko. Tantu baperilaku baiklah nan tuo ari ini untuak mandidik nan mudo. Betul, betul. Kalau ndak ado kaderisasi, ndak ado pembinaan, lah batah pituah adaik ciek. Nah, yang ma tu, Mak? Itu mah, elok nagari dek nan tuo. Iya, iya, iya. Eloknyo kampuang dek nan tuo. Kalau nan tuo ndak pandai mambina generasi mudonyo, berarti 40 tahun ka muko kan cair nagari ko. Tantu samo urang tak baradaik se awak lai tu. Betul, betul. Nah, iyo, nyo ndak ado warih yang tarimo deh, Mak, ya? Tantu anaknyo dapek di lua, ya. Anyo dapek di lua so, atau dapek di lapau. Iyo. Kadang-kadang kawan ko main marantau. Iyo. Ha, pulang dari rantau, nyo bawa lua nagari ndak tarimo doh. Ah, tibo di rumah lah jadi datuak lah. Iyo, iyo, iyo. Jadi, nan eloknyo nagari dek nan tuo atau elok kampuang dek nan tuo tu, nan sabana-bana kaji manuruik Amak. Iyo, betul. Karano a pituah di balakangnyo, mandapek urang dahulu, kailangan urang kudian. Ah, mukasuik itu, Mak. Iyo, dari elok nagari dek nan tuo tadi, kalau nyo bapunyo, ka mampu mambina anak kamanakan dari sagalo len, dari sagalo suduik lah gitu, mampunyo nyo. Tapi dek karano nyo imaik, takuik kamanakan ka malawan nan sagalo macam pilik, nan baliau ka mandapek ko. Dek banyak dinyo adaiknyo sagalo macam, apa dinyo ka mandapeknyo tu. Betul. Kahilangan urang kudian dek karano maagiahan nan nyo dapek ko ndak amuah. Mako ndak teraplikasilah elok nagari dek nan tuo, rancak tapian dek nan mudo. Nan mudo lupo lo jo kajinyo. Elok tapian dek nan mudo. Lai koh pandai nan mudo tu mangatapian paham nan gaek-gaek kok salah. Jadi makna tapian tu kan intinyo secara harfiah, nan tapian kan pambasuah lah. Tampek mandi ya. Ya, pambasuah. Pambasuah ya. Ya. Kumuah baju sasah kakian, kumuah piriang basuah kakian, kumuah pariuak, kumuah badan basuah kakian. Kini mambasuah paham nan tuo kok salah sia. Jadi mukasuik rancak tapian itu tu bukan tapian itu. Ndak, biasa tidak saja. Hanya fisik, tapi awak pangaji nan tasuruah pakan lapeh. Betul, Mak. Itu penting, Mak. Kok salah mau kalau terbuka kan? Iya. Nah, jadi rancak ka nagari, rancak kampuang, rancak Rancak nagari atau rancak kampuang dek nan tuo. Nan tuo. Ah, tu aratinyo, kalau nan tuo ko lai manurunan, Ah, tu ah. rancak nagari ko ka mukonyo. Ka mukonyo. Batua, batua. Tapi kalau nan tuo ko ndak nak manurunan, ah, tu buto nan mudo. Buto nan mudo, berarti nan pituahnyo ndak ado nyo pakai. Batua. Elok tapian dek nan mudo. Yo. Oh, nan di mudo sendiri ko, ya? Iya. Oh, berarti jak bajawek cerita ko, ya? Iya. Kalau nyo pandai mangatapian paham gaek-gaek ko nan tuo-tuo kok salah. Mangatapian, ya? Iya, dikatapian paham nan salah tu, bukan urangnyo dikatapian. Itu. Paham nan salah nan harus dikatapian. Ah, baa pulo caro tu, Mak? Ah, mangabek padi jo daunnyo. Mangabek padi jo daunnyo. Ya. Umpamonyo Mak Katik salah paham dalam nagari. Manuruik kajian anak mudo, kok Mak Katik ndak batua. Umpamonyo. Nan mudo nan mangecek Mak Katik ndak batua tadi, nyo bapikia sakali, itu nan mangatapian. Jo sia lah Mak Katik tu kawan. Urang kantua sia lah. Eh, kalau urang kantua nyo jo Pak Aditya tu dakek bana tu. Adek nan mudo tadi bakumpua nyo agak barampek balimo nyo tamui Aditya. Ah, Pak Aditya, ambo ka mintak tolong stek abah tu. Mamak ambo nagari lah katakan iko nan Mak Katik tu pahamnyo. Kami nan mudo-mudo ndak setuju leh rasonyo lah. Adek awak lah kamari jo tiok ari Sinayan, eh, salasai dek ambo mah. Kalau capeknyo tiok ari Sinayan, ambo ulangi nyo sakali. Tapi, ojo sabuik lo namo ambo ndak, Pak Aditya aja. Iya, iya. Nan, kalau polisi kini kan narasumber terjamin. Iya, iya, iya. Kerahasiaan narasumber terjamin, ya. Iya. Lah, alah rahasio jo ado ulunyo. Lah terjamin jo narasumber ko. Kalau untuk menyelesaikan bentuk tu, Iya, iya, iya. ambo mancaliak, katiko ambo di lapau, ado pitua nan mantuak-mantuak ko, rasonyo ka Mak Katik painyo pitua tu, iyo ko indak? Di lapau ma, lapau sinan, itu se carito urang namonyo. Iyo. Ndak lah, kayak itu baco tu. Tapi jan tunjuak urangnyo. Kalau ditunjuak urangnyo, dari sia Ditia dapek, dari si anu. Ah, Kan lebih. Kan lebih. Jadi, tasirek ajaran di sinan menariknyo ndak langsung ko deh, Mak, ya? Ndak. Nampak di nan mudo ko, umpamonyo ko. Ah, nan tuo ko pahamnyo kurang rancak. Ah, dikatapian tu. Katapian, ya. Ya. Katapian ko aratinyo ndak langsung nyo tembak ka nan tuo tu. Ndak. Aja bau sato jo angku deh lah, ndak itu doh. Dia nyo baputar di tapian tu, tu. Iya, ndak. Umpamonyo kan urang mangatapian hari kini kan beda. Buang salah lah dalam adat tu. Yo, itu katapian ini, ya. Iya, tu nan banyaknyo mangatapian tu. Nan babuang dalam adaik tu memang ado. Tapi kan ndak tiok salah bantuak itu doh. Iya, iya, iya. Ah, nyo ado lo umpamonyo tapanjek rukam baduri atau tapanjek rambai masak, kok takuruang di biliak dalam, itu iyo babuang dari kampuang. Kampuang, ya. Ah, tapi kalau nan lain-lain kan ndak sampai ka kian mana kan. Ah, caro dikatapian lah sarancak-rancaknyo. Kalau umpamonyo Aditya takuik mangecek jo Mak lansuang, carilah kawan ciek aja. Jo sia Mak Katik ko kawan nan, jo ambo. Jadi mukasuiknyo kalau takuik, ya, apa, dalam artian agak barek mangecek, agak ya. Barek taimpik. Ah, taimpik lidah, ya. Iya. Kalau seandainya ndak, bisa lansuang? Bisa lansuang. Oh, jadi bukan harus dicari nan dakek amak tu, ndak itu? Ndak, ya? Ndak. Oh, kalau agak taimpik, ya. Iya. Iya, iya, biasa kalau jo nan dateh-dateh tu kan agak taimpik lidah, ya. Nyo ado lah pituahnyo. Malawan mamak buliah. Tapi kan jo pituahnyo. Iyo, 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 iyo. Malawan ka guru buliah jo kaji guru. Iyo, iyo, iyo. Nah, jadi sabananyo, ako, caro pola kehidupan di awak di Minangkabau ko lah teratur sasadonyo sabananyo. Ah, bana, Mak. Bana. Untuak mangatapian tadi, baa lo caronyo lai. Buang jauah, gantuang tinggi, buang jauah. Gantuang tinggi, buang jauah. Ya. Anu gantuang, Mak. Pangananyo nan salah tadi kok iyo. Mak Katik kan salah tadi. Ya. Ah, nan salah nan manuruik nan mudo ko nama ko, tantang apo sajo ko. Ah, itu nan digantuang tinggi-tinggi. Digantuang tinggi maksud itu, Mak? Nan dibuang, nan buruak ko dibuang, digantuang. Oh. Digantuang kan bakabek mariah tu. Iya, jadi iya. Nan gantuang tinggi buang jauah tu bukan untuak fisik nan labiah banyak. Oh, oh, oh. Lun ado urang nan bagantuang tinggi di Minangkabau ko, iya, iya, sajak nagari batunggu lai tu. Iya, betul. Nan digantuang tinggi tu paham nan salah tadi. Oh, betul. Buang jauah pangana elok. Kasuri tuladan kain, kacupak tuladan batuang, dalam pitah patah basuo tu. Kasuri tuladan kain, kacupak tuladan batuang. Ah, tu baa mambuangnyo. Caliak si Polan Mak Katik, kini jahek pado Mak Katik ko, kini konyo. Iyo bana santiang. Caliak si Badu, baradiak kakak jo Mak Katik kini, kini lah hebat lo nyo baliak. Ah, tu nan mambuang jauah. Kasuri tuladan kain, agiahan contoh ciek-ciek. Kok tibo di manggaleh. Tu Pak Aneh NS tu manggaleh rokok di Janjang Ampek Puluah sari. Kini pesawat tabang tu lah bisa nyo bali. Cuma izin tak dapek. Ha, kan bisa dibaituan. Iya, iya, iya. Makonyo gantuang tinggi buang jauah. Oh, jadi kalau bitu salah ambo tu kecek mangarti. Ayo, ah, kalau salah. Buruak dibuang jo etongan. Buruak dibuang jo etongan, ya? Iyo, kok baiaknyo japuik jo parundiangan. Oh, ondeh manih lah, ya. Jadi, katiko terjadi nan kasus nan jelek-jelek tu, nan buruak-buruak tu, urang tu bisa dibuang jo etongan. Ndak mungkin kalau nak ka mamak dago mamak. Lah kami cubo takah iko, takah ko. Ndak baa doh. Bialah ambo nyalesaian nyo mamaknyo. Itu ang maluak di kampuang, Yuang, kalau takah iko, Yuang. Ka pitih 2 ringgik pelang salah lah. Iya, iya. Ndak urang Koto harus dibuang urang Tanjuang doh. Awak ka mamaknyo lah, podek mamak malu. Ah, kalau indak je barubah dalam 3 minggu ko, ambo ko rilik angkuah. Ah, dah. Betul, betul. Ah, makonyo dibuang lah nyo jo etongan. Sadarnyo, dalam tempo 3 bulan baliaknyo, iyo salah mbo sari, Mamak. Ah, japuik jo etongan. Tarimo baliak. Japuik jo parundiangan. Yo, indah ya, Mak, ya. Kok dicaliak dah apa tatanan adaik dari nenek moyang kita, yo, indah ya, Mak, ya. Oh, iyolah. Ndak main lambuik sa istilah orang kini dah, Mak, ya. Baradab lah istilah kasar. Itu mangkonyo ado nan dalam adaik sabatang panjang tu, kan ado babarapo syarat. Untuak mandirikan nagari sajo, babarapo syarat tu dalam adaik sabatang panjang tu. Balabuah, batapian, basurau, bamusajik, bajirek, babalai-balai, bapandam, bapakuburan, barumah, batanggo, basasok, bajarami, basawah, baladang, baranak, bakamanakan, bapandam pakuburan, bapasa nan rami. Jadi, ado babarapo item nan harus dilalui tu. Iya. Amak, Amak, tarimo baliak, Amak. Ah, boleh, boleh. Ah, dari Amak. Saya cuba tarimo di 812414 baliak. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ah, ya, yo. Makasih. Kok kalau dari nada suara kan urang mudo ko, Mak. Ah, urang mudo tanyo, Mak. Ah, tadi lah, sia ko Widira, ya? Ah, iya, iya. Ah, iya, Widira. Oh, saya mandanga carito Mak Katik tu, Mak, ha, takana lo dek ambo dulu waktu ambo masih ketek-ketek tu, Mak Katik. Kalau lah mandanga acara nan tuo-tuo ko kan, yang tuo-tuo ko kan dulu agak apo lo, Mak. Amang lo tagak di siko, katonyo kan. Jauah-jauah lah. Indak karajo anak ketek, kato. Iya, iya, iya. Ah, tu maafan, Apek Mamak. Bantuak apo namonyo, tanggapan urang tuo-tuo bantuak itu. Masalah di era kini masih ado ciek-ciek tu, Mamak. Iya. Iya. Sabananyo, kalau Amak jawek capek, Tu? Itu kan bahaso nan sangaik baik tu. Jauah-jauah lah, cek. Artinyo, kana banyak nan ka balakang dulu, alah ko iko ka tapaham. Bukan badan nan jauah. Iyo, batua. Dicari, iyo iko jiwa awak ko indak ko. Bab itu, kalau awak babaliak, bisuak baliak. Ka tadi kalau disuruah jauah, awak memang katuju dek awak baraja silek. Kalau awak baliak, baliak. Jauah-jauah lah, ambo iyo ka raja Angku. Ayo ka raja lah. Bisuak bawa ayam sikua. Bawa mandoa sagalo macam tu. Jadi, gigiah dalam pandangan nan tadi tu, dalam untuak mandapekkan sabuah ilmu tu jo sangaik diupayakan, sangaik dimampukan. Sabab itu, lai ketek taanjo-anjo, lah gadang tabao-bao, lah tuo tarubah indak, ka mati jadi parangai. Walaupun urang tuo ko ado lo ampek sikapnyo. Ado urang tuo tungku namonyo. Dipanggang jo api tungku ko saangek-angeknyo masak nasi jo randang. Nan tuo ko ndak mangarik doh, nyo diam se. Oh, itu. Ado lo beko api garang baro nan tingga ko awak diruih jo aia, lah jo tadiruih jo tungku-tungku, nyo anok se. Jadi, dalam nagari awak tu, ado urang nan basipaik bantuak itu. Angek dingin dalam nagari, nyo ndak mau tahu jo keadaan, jo situasi di lingkuangannyo. Oh, kok ka surau urang surau lah, rapek urang di musajik rapek lah, rapek di balai adaik rapek lah. Anyo ndak mau tahu jo lingkuangan. Dek karano nyo tuo tungku. Nyo tahan so angek dingin di rumah anak, dia yang pulai anak daro, se jo anak nan paralu di nyo nyo. Nah, itu. Tapi papatah adat memang. Ah? Tapi papatah adat kan mancarito musik ko, Mak. Nan mudo pambimbiang dunia, dalam pagaro toko, Mak, capek kaki jo ringan tangan, capek indak ka panaruang, ringan indak ka pamacah, aso tarantang duo sudah, pambangkik batang tarandam, nan bahati suci jo muko janiah. Iya. Kan bantuak itu yang diminta dek pepatah adat untuk jaga. Kalau lai tapakai itu kan bara karancaknyo tu. Cuma mamahami itu apakah samurah manyabuik tadi? Kalau itu. Sia nan lai bapikia aso tarantang duo sudah tu apo makna nan sasungguhnyo? Ah, itu. Nah, iyo. Ah, itu makonyo yang mudo ko paralu baraja. Nah, itu. Sementara kan, yang mudo ka mulai apo kan? Pambimbiang dunia capek kaki ringan tangan. Baa nan capek kaki ringan tangan ko? Iya, ah, itu. Iya, iya. Makonyo, minggu nan lapeh bana tu, Amak lah mangecek di siko, pakailah surek 39 untuak mamahami itu, ayaiknyo nomor 39 lo. Nan awak lakukan, nan ka kito karajokan, nan ka kito katoan itu, nan sasuai jo skill awak, nan sasuai jo kamampuan awak. Kalau itu nan tarjadi, bisa duo, ciek tarantang duo sudah. Santa, Mak, dipotong lo, santa, murah. Ciek tarantang duo sudah. Ya. Pulang kasih itu, Mak. Nan tarantang, ciek tarantang ko, gini ko. Awak ka mambuek parak lado. Lah sabidang rancak ko, ah. Kutiko awak salasai parak lado awak ko, lah awak tukak, tapi alun tabidang ni lai. Umpamonyo, alun tabidang ni lai, alun tapetak-petaki caro awak di Padang ko. Awak mametaki, eh, ko nan sakarek kamari ko rancak untuak taruang agaknyo ko. Iyo sudah ko. Iya, iya, iya. Sabab taruang ko kan kabutuhan harian juo. Nan lado kabutuhan harian kan. Iya, betul. Jadi, nan ciek tarantang duo sudah tu banyak bana artinyo. Ciek nan kaduo, apo nan awak pikiakan samacam barang kini, bisa berkembang. Ada. Kalau istilah di arsitek ko, ado poin A jo poin B-nyo. Oh, iya, iya. Iya. Atau nan ciek tarantang plan A, plan B, ya, Pak, ya. Kalau gagal di siko, apo nan harus awak lakukan? Kalau gagal iko, apo nan harus awak lakukan? Ah, itu. Oh. Ah, iya. Batua, anak mudo. Itu paralu batanyo kayak, iya, kan itu, ah. Kalau indak batanyo tu, yang mudo tu diam, kan itu. Apalagi yang mudo-mudo kini ko, maleh lo batanyo, kan. Ah, itu ya. Jadi, apo yang disampaikan beko tu ndak nyambuang doh. Tapi kalau lah batanyo jaleh kan. Ha, banyak, Iyo, nyo jaleh ko kan mamahaminyo nan sangaik lambek. Ah, itu. Baa supayo awak paham jo hakikat isi nan dibicarokan, sarupo sambuangan nan tadi tu, ado rumah sudah tukang babunuah. Betul, Mak. Iya. Iya. Apo nan rumah sudah tukang babunuah? Artinyo, kito ndak buliah mandutoi diri. Diimbau kuciang ado nasi di tangan, diimbau ayam ado bareh di tangan andaknyo. Kalau indak bitu, bao manduto ka diri. Kalau bajanji jo kawan 15 hari lai, talambek sahari masih bisa awak mintak maaf ka kawan, abih doso awak. Tapi kalau maimbau kuciang bareh indak ado di tangan, nasi indak ado di tangan, baduto ndak awak ka diri awak? Iya, iya, iya. Anan mandutoi diri tu nan ndak buliah. Makonyo, rumah sudah tukang dibunuah. Rumah sudah tukang dibunuah. Apo nan lah ter-planning dalam pangana awak, market plan lah ado, manuruik tata kota hari ini, iyo bantuak itu buek tu, bunuah pangana ka nan lain. Oh, itulah. Jadi kana-kana jo, kalau ditambah siko. Oh, rancak. Iya, iya. Kalau Upek, ditambah iko. Upek itu lah, Mak, ya? Iya, nak. Masalah saya dan aman. Iya, iya, iya. Jadi kalau lah sudah rumah ko, Tukang bunuah. Tukang bunuah lain. Iya. Nak, jan diulik-ulik rumah tu lah. Iya. Nyo dulu kalau awak singguang jo saketek tu. Nan paliang sulik tu awak mambuek rumah ko, kan mambao si upiak ka parumahan ko. Urang rumah, awak buek rumah tu anak. Atu dibawa mainnya. Iya, iya. Ko untuak apo, Pak Tukang? Iko rencananyo iko siko mah. Undeh, kalau iko ko tambah rancak, tambah salah kalau setek, Pak Tukang. Lah lain jadi market plan-nyo, ndak batua lai. Iya, iya. Lah ado tambah-tambahannyo. Ibaratnyo kalua dari perencanaan. Iya, iya. Jadi dek tukang ko ndak dibunuah, Mak, ya? Jadi lah salah persepsi lah salamo ko. Mungkin, Mak. Pangana tukang tu dibunuah nan lain. Awak pasan kainyo. Mako ado kini konsultan namonyo. Asa kalua siminnyo dari satu duo, ndak tarimo, coba. Oh, iyolah, Mak. Betul. Itulah pasti tu, Mak. Iya. Kalau kini urang kan satu ampek kini. Ndak, tekor lah pemborong itu ada, Mak, ya. Ya, baliak ka nan tadi tu, nak. Jadi, mukasuiknyo, salamo ko mungkin ado salah persepsi. Ado mengartikan rumah sudah tukang dibunuah ko, urang nan indak tahu baleh jaso. Yo, Mak, aratinyo, rumah awak lah dikarajoan, bah. Lah rancak-rancak dikarajoan ko. Iya. Tapi sudah rumah salasai, awak lah disanangannyo, jadi bunuah lah. Itu kan pengertian lah tu, Mak, eh. Itu kan, Lah itu maknanya, Kalau dalam pidato panjangnyo, Jarajak di Indogiri, baringin di Balai Gadang. Takalo adat ka badiri di Pariangan Balai Ruang Panjang. Panjang 120, lebanyo 7 eto Makah, buatan Datuak Tan Tejo Nanggohano. Jangguik putiah, gombaknyo merah, jangguik malepai katurawan, warihnyo tukang siak oleh. Pandai manarah manilantang, manyangko di bulan kalam, marapek sambia balari. Putuih nan indak buang kayu. Itulah balai kasatian di Singinan takalo didirikan tabuah puluik-puluik gandang saliguri katindik jengget umbo. Balai sudah tukang dibunuah. Tak buliah ditiru lai, nan tingga jadi pandapatan sampai kini ko ado juo. Oh, makna. Jadi pangana Datuak Tan Tejo ko sasudahnyo mambuek itu, ndak buliah nan lain lah. Iyo, iyo. Wakatunyo mambuek itu. Malah kini di Amerika, ketika salah seorang manusia warga Amerika tu atau Inggris mambuek ukiran, atau katakanlah maukia batu giok atau berlian yang termahal, Itu dibuekan aksesori, ukirannyo, dibuekan magannyo, dibuekan kama sagalo macam pernak-perniknyo. Itu di-ACC-kan dulu ka urang nan punyo. Setelah urang nan punyo sudah, langsuang ka badan hukum. Nan batu cincin, nan kok jadi dukuah, kok jadi gandola, apo bantuaknyo? Kalau ado ciek lai sasudah itu, berarti nan urang mambueknyo kanai tuntuik. Batul. Berarti dia hak cipta ya, Pak, ya? Cipta kalau gini. Hak intelektual selain, ya. Oh, Pak Nan. Iya, iya, iya. Di nagari urang itu lah lamo diterapkan. Kalau di awak kan baru ko baru. Jadi urang Tapi di ranah Minang mah saja, Tapi tuanyo lah lamo. Penerapannya. Jadi kesimpulannya, Pak, kaji di awak. Ayo, keluar. Penerapannya di urang. Di awak penerapan ndak ado. Oh, iyo, iyo, baik tu. Ayo, Pak, ya. Ayo, Pak, ayo, Nang Udong. Lah sampai tu. Alah, Mak. Kalau lah jaleh tu kan lama masalahnya, lama dia. Lah. Nah, Mak. Jadi, suatu apa tu? Lama nak mengerti lah. Syukurlah kalau lai mangarati. Tapi kalau indak mangarati, anyo tanyo tu palapeh-lapeh nan kecek awak sajo, itu nan banyak ari kini ko dapek jan. Iya, memang macam itu kejadian, Mamak. Siapa tu dia kurang mangarati tu batanyo ka Mamak. Iya. Ndak kan banyak jo anak mudo kini, nyo palapeh-lapeh nan kecek sajo. Iya, betul, betul. Tigo penerapan awak bergaul na jo inyo ka 3 minggu, kiro ndak basopok, ndak tanyo-tanyo. Basopok tadi, ya, Pak, ya? Iya. Iya, betul. Ayolah, mudah-mudahan sudah iko ko yo bana tapakai dah, Mak, ya. Ah, tu lah. Ah, tu ya. Ah, ayolah, ya. Yo, Dira. Yo. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nampak, Mak, yo makin hari ko makin nangih cerita telitih. Iya. Ah, jadi sayang, Mak, lah tak teraso. Iyo, tu dia kecek. Siapa tu minta dua jam gitu. Sajam tu, Mak. Antara takubak dia. Betul lah, kubak dia, Mak, ya. Apa tu, ya. Ya, Mak, kalau betul, Mak, mudah-mudahan dia tu besok bisa aja kita upayakan. Iya. Apa istilahnya itu, ciek tantang, oh. Sudah. Sudah, ya, Mak, ya. Nah, acara ko jalan terus, terus tambah. Iya. Mudah. Jadi, Mak, puasonyo dak ciek tau. Oh, aso, iyo. Aso ko ciek, Mak, ya? Aso tarantang duo sudah. Ah, aso ko kalau dibawakan kini-kini esa, Mak. Iyo, satu maknanya. Iyo, berarti esa tu dari aso ko. Iya, Mak. Ah, baik. Nyo, kalau bahaso tasawufnyo, aso dahulu, aso kini, aso isuak. Aso isuak, iya, iya. Ha, jadi itu memang agak sulik, ya. Aso salamo, Mak, ya. Iyo, iyo kaji duduak kecek urang. Iya, iya, iya. Anang kaji duduak tu, iyo anang manduduakan kaji nan sabananyo. Ha, bara tabaliaknyo bahaso urang saisuak. Iya, iya. Kaji duduak, manduduakan kaji, ya. Kalau ndak je manduduakannyo, ndak dapek kaji duduak ko doh. Iya, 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 iya. Jadilah, Mak, ya. Jadi malam kini ko lah cukup banyak juo, wah. Ha, nan tabuka, Mak, nan takubak. Iya. Ah, mudah-mudahan jadi, ya, minimal kok ka mambaliakan siang, malam ka siang sekaligus tu dia agak payah, ya, Mak. Iya. Dia baransua nampak, Mak. Secara lamo jo lambek. Lamo jo lambek. Kalau bahaso urang dapek ten, biar alon asal kalakon. Iyo, batua. Apolai kalau sasuatu ko lah lamo tabanam, Mak. Iya. Ah, mudah-mudahan jo kebaikan Amak lai namuah tarih mambuka diri ko. Ah, barang transfer. Betul, ya, Mak. Iya. Ah, dari sanjo malam ka tangah malam, tangah malam ka subuah. Subuah, tapi dari lain. Iya. Jadi lah, Mak, kalau itu, Mak, sebenarnya, Mak, terima kasih banyak. Iyo, sama-sama. Ya. Ya. Alah, kalau penok kan dah nan nak kau nakan, Mak, kuah. Iya. Nan catatan ambo menarik, Mak, duo, Mak. Kaduo-duo nan batanyo tu urang mudo, Mak. Ah, artinyo, kalau ado urang ngecek, urang mudo Minangkabau kini ko ndak peduli lai. Ah, salah berarti, Mak. Iya, iya, iya. Masih banyak ternyata. Iya, iya. Tapi, Mak, ngecek-ngecek tadi, Mak, mungkin ayo, ado nan tabuka mode bidira jo dong takuruang ko, ah. Iya. Langsung lah pen. Ado nan baru kecil tadi mungkin, Mak. Ado nan mau mang, ya. Ado nan mau mang, gitu. Iya. Yalah, mudah-mudahan kok lebih apo lai dan lebih semangat lagi kita bersama, ya, Mak, ya. Iyalah. Yalah, Sahabat Daya, sampai di siko acara Petatah Petitih Alam Minangkabau untuk malam kini ko. Mudah-mudahan manfaat untuk kita basamo dan jadi amal ibadah untuk mamak kito, Mak Katik, ya. Dan kito akhiri jo assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.